Ar onora zodi añár video saiyar zodi Harun báiyor duanot aiyér de ói tákile hámaka discount kuñziba. Harun bái, discount diba na hámaka? Incálla. Incálla hámaka. Onora aiyar zodi Eid Jonnotor video saiyar así de óile incálla hámaka discount faiba. Assalamu alaikum, ken asó onora? Alhamdulillah, añára bála así. Te aijja de asé Harun báiyor duanor mazé aigiyói, añára de asé kissú student ókkol de asé, ar teacher ókkol de asé, baz sábaite aiccí. Te hás gorí onorár dua boro de asé, añára ziddúr loi zai faijjí añára iskuloré. Te alhamdulillah, aijja zodi onorár dua no tákito añára de asé iín sábab ókkol de asé ki no faitam, opportunity no faitam. Te hás gorí duan de asé basíte basíte Harun báiyor duanor mazé aigiyé, kúbi cúndor lage. Harun báiyor de asé design, ar de asé kissú añárattú ziín niki profession advice ókkol nái, híin de asé Harun báiye de asé logo banabar cómot, óite painting goríbar cómot de asé idea ókkol de. Te onora tui zodi baz sábaite mone hoó de ói tákile de asé Harun báiyor héçe aijjó goi, onora zodi Kutubalang station or mazé aiyér zodi call do de ói tákile Harun báiyor hámaka faiba. Harun bái, tuñí zodi kissú hoilé kissú hoó na. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, onora bekkúnoré añár fokkóttu salam. Toi ehón añára mane ki duanor modde manúic aiyé de yíanoré ki gorí, beci cúndor gorí welcome gorí. Ar de asé mane ki price loiyóre honódin añára unic bic mone no gorí, mane customer or satisfaction loiyóre añára price rakí. Mane aijja dam baraiyóre no dóri honó ekkán ziníc. Mane báiyor ek dhoilla dóijji, ar uggwá báiyor ar dhoilla no dóri. Bekkúnoré ek dhoilla, kintu sorbocco last zeddúr rakí fari, eddúrei rakí. Toi price loiyóre onorattún mothó sinta gorá no foribó, onora zeddúr dúrottún aiban, eddúr, mane ki onora incálla sofolota faiban. Ar onora zodi añár video saiyar zodi Harun báiyor duanot aiyér de ói tákile hámaka discount kuñziba. Harun bái, discount diba na hámaka? Incálla. Incálla hámaka. Onora aiyér zodi Eid Jonnotor video saiyar así de óile incálla hámaka discount faiba. Tuáñr zodi student ókkolor zodi prize dito mone óile prize di fariba. Tuáñr iskulor student ar de asé ziín niki bongol kalar hodún fuain asé, bongol kalar bái endilla de asé ki gorí fariba? Order di fariba, ze honó ziníc ar de asé, onora biyar invitation card de asé, order di fariba. Onora zodi ziba niki lombor di WhatsApp or mazé onora zodi contact gorí de ói tákile ki gorí fariba? Ar ekkán mozar bicoy óilde, tuñí zodi goromor hálot aiyé de ói tákile de asé onora thánda hái fariba, duan iyan tu free. Cítkal aiyé de ói tákile de asé onorlla sá free, coffee free. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.